Natal itu sia-sia. Oh, gadget! Natal itu sia-sia. Hets, hets. Jangan salah bapikir, jangan bapikir yang negatif. Natal itu sia-sia kalau torang lupa arti Natal yang sesungguhnya. Natal itu sia-sia kalau torang sambut Natal dengan kekerasan, dengan pertengkaran, orang tua so bakalae, anak-anak so bakalae. Di mana itu kasih? Di mana itu damai sejahtera? De pe arti Natal sesungguhnya itu so ilang, oke? Natal itu sia-sia kalau torang sambut Natal dengan bautang, pinjam sana, pinjam situ, pinjam di mana-mana. Hets, jang mara dulu, ta tau itu ngoni pe hak. Tapi kembali lagi, torang musti tau arti Natal yang sesungguhnya. Nyanda guna torang pake baju baru, pake calana baru, pake barang-barang baru, kong torang ingin tau arti Natal yang sesungguhnya. Tong harus tau arti Natal sesungguhnya. Nyanda guna itu kasiang, nyanda guna. Oke, nyanda guna. Itu cuma bikin siksa diri. Abis Natal, jadi beban pikiran. Tong bapikir, aduh itu utang, tong itu utang, aduh itu doi kita ada pinjam di sana, aduh, aduh. Oke, biarlah apa yang saya sampaikan itu bisa dimengerti. Video ini bukan video khotbah, tapi video yang mengingatkan kita apa arti Natal yang sesungguhnya. Mari kita sambut Natal itu dengan sederhana, dengan sukacita, dan dengan damai sejahtera. Mari kita tunjukkan hal yang positif. Kita tunjukkan kebiasaan-kebiasaan yang positif, bukan yang buruk. Oke? Jangan lupa like, comment, share, dan jangan yang lupa yang terpenting subscribe kita pe channel. Sampai ketemu di video selanjutnya. Ciao.